Шадаевай «Ангуудай суглаан» гэһэн онтохон. Анхан сагта дэлхэй дээрэхи амита болтон бүгэдөөрөө сугларжа, ехэ суглаа хэбэд ха. Тэрэ суглаан дээрэ хэн хаана байратай боложо, хэниинь хэнтэйгээ ханилжа ябахаб гэжэ иимэ асуудал шиидхэхэ байбад ха. Тэрэ бүгэдын суглаанда шоно абгай хожомдобо. Суглаанда мордогшод шоно абгайгаа хүлеэжэ ядаад, суглаагаа нээбэд. Баабгайе газарай жэмэсээр хоол хэжэ, нүхэн байрада байха гэжэ тогтообод. Бэшэ бэшэ ангуудта байха байрануудыень оложо үгэбэд ха. Тэрээн сооһоо хүн, хүлэг, хүхэ түмэр болоод нэгэдэхэ гэжэ шиидхэгдэбэ. Ан бүхэн зүг бүреэ тарахаар забдабад. Тэдэнэрэй дундаһаа нохой хани нүхэргүй гансаардашаба. Суглаанай таража байха үедэ шоно абгай ерээд: «Зай, суглаан дээрэ юу хэлсэбэт?» — гэжэ һураба. «Хүн, хүлэг, хүхэ түмэр хани нүхэд болоо», — гэжэ харюусабад. «Ээ даа, таанар яаба хээбэ гээшэбта? Тэрэ гурбантнай нэгэдэбэл, манда амар унда уулгахагүйл. Хүлэг гээшэнь хурдан болохол, хүн гээшэнь хүсэтэй болохол, хүхэ түмэр гээшэнь хүндын түмэр болохол. Би суглаанда байлсаал һаа, тэдэнэрые хамтаруулхагүй байгааб», — гэбэ шоно абгай. «Суглаанай тогтоолые яажа эбдэжэ болохоб даа», — гэлдээд, бүгэдөөрөө тарашабад. Нохой гансаараа ябажа ябаһаар шонотой хани нүхэр болобо ха. Нэгэ үдэшэ хоюулаа ой соо унтабад. Юумэнэй һарт гэхэ абяа абаад, нохой хусаба. «Оо, ши бү хусыш, хоёр хүлтэй хойбондой ябахал», — гэжэ шоно абгайнь хорино. Хойто үглөөнинь нохой бодоод: «Ши аймхай байнаш даа, би шамтай сугтаа ябахагүйб», — гээд, хойшоошье харангүй, һүүлээ хадаглаад ябашаба. Тиигэжэ ябаһаар нохой баабгайтай уулзаба. «Хайшаа ошохоёо ябаабши?» — гэжэ баабгай һураба. «Эмтэ юумэндэ диилдэхэгүй, эрхитэ юумэндэ булигдахагүй баатар зүрхэтэй нүхэрые бэдэржэ ябааб», — гэбэ нохой. «Дэлхэй дээрэһээ намһаа хүсэ ехэтэй юумэн байхашьегүй. Намтайл нүхэсэхэ болоо бэзэш даа», — гээд, баабгай мишэг мушаг гэнэ. «Тиигээл һаа, һайн ши», — гээд, нохой баабгайтай хани нүхэр болоод ябана. Нэгэ хэдэн хоногто сугтаа ябажа ябаһаар нохой хусашаба. «Оо, болё, болё, мүнөөхи хоёр хүлтэй хойбондой хүндэ түмэрөө үргэлөөд хаана ябанаб? Тэрээнһээ саагуур ябая», — гэжэ баабгайнь хорин хорин байба. «Иимэхэн аад, бэеэ юундэ һайрхабат? Айран амитанаар би сугтаа байхагүйб», — гээд, нохой ябашаба. «Хоёр хүлтэй хойбондой гээшэнь юун байһан юм ааб», — гээд, ябажа ябаһаар хүнтэй уулзаба. Хүнтэйгөө хани нүхэр болоод ябаһаар хусаба. Хүниинь нохойгоо хусаһан тээшэнь гүйжэ ябаад: «Һүс, һүс», — гэжэ тухирна. «Одоошье баатар зүрхэтэй хани нүхэрөө олобоб», — гэжэ нохой ехээр баярлаад, тэрээнһээ хойшо хүнтэй хани нүхэр гэжэ харюусабад. «Ээ даа, таанар яаба хээбэ гээшэбта? Тэрэ гурбантнай нэгэдэбэл, манда амар унда уулгахагүйл. Хүлэг гээшэнь хурдан болохол, хүн гээшэнь хүсэтэй болохол, хүхэ түмэр гээшэнь хүндын түмэр болохол. Би суглаанда байлсаал һаа, тэдэнэрые хамтаруулхагүй байгааб», — гэбэ шоно абгай. «Суглаанай тогтоолые яажа эбдэжэ болохоб даа», — гэлдээд, бүгэдөөрөө тарашабад. Нохой гансаараа ябажа ябаһаар шонотой хани нүхэр болобо ха. Нэгэ үдэшэ хоюулаа ой соо унтабад. Юумэнэй һарт гэхэ абяа абаад, нохой хусаба. «Оо, ши бү хусыш, хоёр хүлтэй хойбондой ябахал», — гэжэ шоно абгайнь хорино. Хойто үглөөнинь нохой бодоод: «Ши аймхай байнаш даа, би шамтай сугтаа ябахагүйб», — гээд, хойшоошье харангүй, һүүлээ хадаглаад ябашаба. Тиигэжэ ябаһаар нохой баабгайтай уулзаба. «Хайшаа ошохоёо ябаабши?» — гэжэ баабгай һураба. «Эмтэ юумэндэ диилдэхэгүй, эрхитэ юумэндэ булигдахагүй баатар зүрхэтэй нүхэрые бэдэржэ ябааб», — гэбэ нохой. «Дэлхэй дээрэһээ намһаа хүсэ ехэтэй юумэн байхашьегүй. Намтайл нүхэсэхэ болоо бэзэш даа», — гээд, баабгай мишэг мушаг гэнэ. «Тиигээл һаа, һайн ши», — гээд, нохой баабгайтай хани нүхэр болоод ябана. Нэгэ хэдэн хоногто сугтаа ябажа ябаһаар нохой хусашаба. «Оо, болё, болё, мүнөөхи хоёр хүлтэй хойбондой хүндэ түмэрөө үргэлөөд хаана ябанаб? Тэрээнһээ саагуур ябая», — гэжэ баабгайнь хорин хорин байба. «Иимэхэн аад, бэеэ юундэ һайрхабат? Айран амитанаар би сугтаа байхагүйб», — гээд, нохой ябашаба. «Хоёр хүлтэй хойбондой гээшэнь юун байһан юм ааб», — гээд, ябажа ябаһаар хүнтэй уулзаба. Хүнтэйгөө хани нүхэр болоод ябаһаар хусаба. Хүниинь нохойгоо хусаһан тээшэнь гүйжэ ябаад: «Һүс, һүс», — гэжэ тухирна. «Одоошье баатар зүрхэтэй хани нүхэрөө олобоб», — гэжэ нохой ехээр баярлаад, тэрээнһээ хойшо хүнтэй хани нүхэр